Mi variante es de la Sierra Norte de Puebla, se habla en Veracruz, la octava lengua más hablada también de nuestro país. Y bueno, reitero, la forma correcta es de decir es tutunakú. Ca̱poklhua chu̱ ca̱sen tacuhuí antanú tlanca ca̱chiquí̱n. Hua̱ monkaná̱n nima̱ tanu̱ma̱chi quimpu̱lacahuán quima̱sipani̱. Ma̱staca̱y quintali̱puhuá̱n nima̱ kalhi̱y ca̱quilhtamacú̱, quimacxapacán, chu̱ quincuxmuxapacán. Huay xachichi capen, chu̱ quinkasquincán. Cumu hua̱ mimacaní̱n xquimacachipay la̱ntla̱ xtakni̱, cumu xli̱ca̱na̱ xacma̱xni̱ma̱ tucu̱ xlacata lacastacuanalh, na̱lh tu̱ catzi̱putún. Ni̱ catzi̱putún pi̱ hua̱ chichiní taxtuputún cacuhuani̱, ni̱ catzi̱putún pi̱ hua̱ xánat chúchut tzanka̱ni̱. Ma̱n hua̱ paklha quintacatzí̱n pi̱ a̱maktum nacucxilhpa̱. Muchísimas gracias por su compañía. Paxacatzí̱n. Muchas gracias.